L cian descënd dal lëuf grisc. I studiëusc dij che dan 32.000 ani à metù man n pruzes che n pudëssa tlamé n zidlamënt naturel. Lëufs manco spevesc ova scumencià a maië su i restli dlongia i nridlamënc di populi nomades y a ti jì do, ntan che chisc jiva a ciacia. Cun l tëmp ie l cian deventà n aiut per l paur y per si pastrëc, n tier da cumpania. Tan dassënn da se davanië l titul de miëur cumpani dla persona. Christine Moroder ie una de chëles che dan valgun ani se à njenià n cian. Asia, dla raza Samoiedo, ie da chël mumënt deventeda la cumpania te cësa y per canche la va a spaz. Giavan ti lecorc, conta Christine che la à for abù legrëza cun i cians. A mi me ëssel for sapù bel avëi n cian. Mé che nëus stajan ganz su sot tët y ilo fovel n pue ncompra avëi n cian. Ajache da pitla, canche jive d'instà da mi parënc, po pudovi for durmì cun n cian japé pra i piesc, no? Y po me ei for pensà: ma mi me savëssa bën bel n tel cian. Ma po eigentlich me ei nia mei nfidà a dì: ie ulësse n cian. L var de se njenië n cian ie pona ala fin unì fat da si mut, che n bel di ie jit ju dlongia Verona per crì ora l cumëmber nuef dla familia Moroder. Canche son ruvei ju, po n iel danz unì permez 12. Po ti ei dit: no, però un tulons, nia 12, un. Chisc fova tan bloc, tan bloc, y chësta eigentlich, chësc ie pu dla raza Samoiedo, chësta fova l'unica cun la urëdles nsci de n culëur n pue ros, no? Ajache eigentlich de prim, ganz da giut, fova chisc cians nia ganz blanc, chisc ova tel taces rosses. A desferënzia de n giat, che viv te si mond fatalistich danter fraidumënza y oportunism, mostra l cian dut si afet a si patron. Ma l se damanda nce che la persones che se dà ju cun ël y che ie ntëur ël ite ti debe achta. N cian ie plu che se afeziona, y però ie dije che chël che se njinia n cian muessa po cialé sul cian y fé cie che toca, nia magari l saré ite o nscila, l cian muessa po viver pea te familia. Nia mé nsci n cian per bel, ajache l ie blot o nscila. Ël muessa se sentì bën, l cian, te familia. Y logisch che ntëur a chisc cians ie śën deventà, co possen pa dì, n pue n Gscheft. L ie chisc Hundefriseurs, n ie pa n valguni, n à śën giaurì un a Curvea y śën da puech un a Ciastel, mé te Gherdëina ne n'ons degun. Anzi, śën fovel ëura che te Gherdëina à n almanco n dutor dai tieres, che dant ans nia. Che n muessa nia, canche l ie zeche de plu wichtig, sauté ju a Bulsan o sauté a Persenon. Ma n pue tlo, no, tlo ma n puech. Ti mëter l chip, ti fé la dlaveies y tlupé su i debujëns che l fej dedora. Duc chisc ie mé n valguni di duvieres che à chëi che muessa ti sté do. De reviers giapen per chël chëla trieva y chël nseniamënt de vita n cont de co se la tò. Ma da n cian possen bën mparé truep. Nsci ënghe a jì a spaz, datrai la calma, nsci. Y é mé udù ënghe, ie é messù sté per vari motivi demez valguna enes, y canche son unida ie stat l cian che me à fat eigentlich plu de n grum d'autri la festa. Ël me cialova for dalonc, ma po l fova for che me fajova sciche la guardia. Y chël a mi me à mancià, eben, chësta enes, pa l cian. Ja, cëla, ce bon, ce bon. Ie rejone bën suvënz cun l cian. Me sà mé sciot che l po nia me respuender. Però ie rate che l capësc, l cian capësc pa tost cie che n uel ti dì, oder che l vëijen ënghe co che l muev po la urëdles. No, sce ti dijes zeche, ti sà bel, no? L cian juda tla vita da uni di. Penson mé per dì ai cians per i vierces. I selva nchinamei datrai vites, sciche i cians dala levina, nseniei ju da scuadres d'esperc. Ma dantaldut ie l cian n tier che coche puec respidlea la sensibilità che la persones à de bujën, chëla urëdla davierta, y chël afet ti biei y manco biei mumënc dla vita. L ie truepes che brontla di cians y brontla di cians y brontla, ma ie rate sce te es n cian, po te taches. Tlo bën, ie dije for: chësta ie mi popa. I mutons me cuiona, ma chël me ie mé unfat. Che ti vasia? Chësta ie mi popa. L tennis ti plej a milions de sportifs sëura dut l mond. Y a n cian n particuler, a Ellis. Ëila ie l cian de Michela Bernardi, che da plu de doi ani incà ie marideda cun l campion Andreas Seppi. A mi me sà gonz biei i tieres, perchël fova for bel mi sogno avëi n cian. Y la jiva nia autramënter che tò n tel pitl cian, ajache al mumënt cun i viages y sons nia iusta tan a cësa, perchël val eigentlich mé bën n pitl cian per nëus. Danter aeroporc y hotiei ie Ellis plu che mé n cian da cumpania. Ellis, per tant che la sà da scuté su, ne possa purempò nia rujené de reviers. N limit che n muessa pa mé azeté. Sce posse dì la urità, ie datrai magari me feje ënghe nsci einbilden che l cian me scota su oder sënt canche sté mel, ma chël ie eigentlich nia nsci. Ëila ie zwar for pra mé, però ie crëie nia che ëila sënt canche ie sté mel. Y ëila sta pra mé y la me juda plu a, la me tranquiliza, ma la ie nia che la me juda a risolver n problem, sci. Perchël iela plu mé na cumpania. Da puech se à i maridei Seppi nravisà ite a Boulder, tl Colorado. I truep viages ti à fat capì a Michela che l raport che hotiei y ustaries à tlo da nëus cun i cians ie defin autramënter che ora per l mond. L ie nia iusta da ulëi bon, l ie nia tan saurì purté l cian, per ejëmpl a London va chël nia, te l'Australia va chël nia, te la Cina posses nia tò pea l cian, ajache scenó mëti l cian tla cuarantena y l ie dut n cajin. Però ie vëije mé, te l'America iela nscila che i à nia gën i cians, i cians ie nia voluti te degun parco, te degun restaurant, te degun zentrum, la ie nia coche tlo. Tlo muessi dì sons veramente stac fortunati. Ajache iusta inier fovi a maië na pizza y ite n tel cian y me pënse, ma sà pa che ie eigentlich tan bel che i possa tò pea l cian, ma iló chël dal nia, chël dal nia. Ellis à sambën si passaport persunel y per julé pea cun Michela muessela jì ite de cumpromisc. Davia che la cumpanies de jol ie bëndebò rigurëuses n cont di regulamënc sun i cians. Cun l jol muessi dì che belau duta la cumpanies aeree tol nia cians. L'unica cumpania che jola via ie la Lufthansa. Emirates, per ejëmpl, chëi tol i falchi, ma nia cians. Ma la va pa mé de fé l miec ora de uni situazion. Nscila giapa Ellis na si tascia cun na si lerch, che ne ie nia for l mascimo dla sauridanza, per i joi che possa datrai nce duré plu de 10 ëura. I ie bëndebò severs, perchël a mi me sal bën sciot per ëila, ajache l muessa nia vester iusta saurì sté cufeda ite per 14 ëures. Però chël ie l unico modo che la posse tò pea, no? Y ie crëie che ëila ie gonz cuntënta almanco de pudëi sté cun mé y perchël fejel nia tant dainora. Ja, tata! Ja, ja, ja! Sata! Ja, ja! Sata, sata! L cian ie segur l miëur cumpani dla persona. Ajache, povester ënghe ajache la rejona nia, perchël es nia iusta for n confronto, y ëila sta pra mé y la dij nia y la me dà einfach mé n cërto sentimento de amicizia y amor che deguni te possa eigentlich dé, no? Y la m'à mé conquistato tramite, possi pa dì, n ato, na cërta parola, mé cun vester dlongia mé, chël ie l plu bel. Michela ie tacheda a si ncësa, ma la cëla nce deviers de si daunì. Y chël sarà sëura l ozean. Canche la ne messerà nia plu se muever tan suvënz, pudëssa nce Ellis giapé mo cumpania. Sën, canche mi uem à finà de jì altró, pona ulons sambën mo tò n gran cian, sciada. Ma ie crëie che iló adroven n verzon o zeche, ajache jì ora uni di a spaz doi, trëi iedesc ie nia iusta tan, zeche de, l ie bën n gran lëur, no? For magari d'inviern, sciche l ie frëit y nsci via, però chël fossa bën nosc progetto. Ntant se god Michela l mumënt cun Alice, che viv pea adum a d'ëila chësta frazions de vita muvimenteda, zartigheda da na cumpania che per ëila fajëssa dut. Oh, s'agit de la mina. S'agit de la mina. L Poetry Slam ie na forma leterera che s'à davanià ti ultimi ani si lerch a colps de fersli dic su cun na ritmica fluënta y plëns de significac soc. Le condizioni nelle quali la scarsità diventerebbe dominante nei rapporti sociali. Dein Schweigen in deinem Mund wird zum Dauerton, die Zeit läuft nach Alltagsprinzipien schon. La Nëus Jëuni à ulù adurvé chësta forma criativa per cunlauré pra n proiet de prevenzion ala viulënza. Also das ist ja so gewesen, dass wir vom Forum Prävention, vom Fachbereich Gewalt eigentlich das Angebot gekriegt haben, dass sie so einen Poetry Slam und Songwrite Workshop zum Thema No Hate, zum Thema Hate Posts, Hasskampagnen im Internet, Mobbing und Cybermobbing anbieten. Und haben uns gefragt, ob wir eins von vielen Südtiroler Jugendtreffs sein wollen, was da auch mitmachen. Alex Giovanelli, dit Giovi, ie un di poetry slammer che s'à fat l inuem tl Südtirol. Per l proiet s'à l metù a despusizion per ti purté daujin ai jëuni chësta forma d'ert mo puech cunesciuda te Gherdëina. Y à dat na desmustrazion pratica de si cumpetënza. Da ist ein kleiner Stein in meinem Schuh. Er schmerzt bei jedem Schritt. Und ganz egal, wohin ich gehe, der kleine Stein kommt immer mit. Ich hab versucht, ihn loszuwerden. Doch er ist niemals ganz verschwunden. Egal wie tief ich ihn vergrub, er hat stets zu mir zurückgefunden. I jëuni à tëut su bën chësta scumenciadiva, lascian jì si criatività y se lascian tò nce dal aspet cumpetitiv de chësta forma leterera. L Poetry Slam ie n cuncors, ulache l vën purtedes dant poejies y aldò dl publich, also dl publich, vën crì ora chi che vënc. Y aldò de na giuria. Zucchine, patate, peperoni, tomate, tutte assieme contro le insalate. Fate spazio e poi vi arrangiate, guerra nel giardino per tutta l'estate. Ziech mi, krotz mi, beiß mi, still sein. Sieg mi, such mi, find mi und lieb mi. Sieg di, such di, find di, krieg di, will di, hon di, konn di, du konnsch mi. L ie tecniches, che l ie bon avëi na bona posizion a rujené, de cialé ti uedli al publich y l ie mpurtant avëi n cër ritm ntan che n rejona, de rujené adaut y tler y sce l vën da dì pona bel plan y vën da dì su dut n pue. La paroles contra la viulënza y contra l cybermobbing. La poejia coche n ventil per scungiaré y cumbater una dla majera pleies de nosta sozietà multimediela. Baby, let your head bob.